Jii Northwest Territories Cumulative Impact Monitoring Program t'at nakhwanagoo'ee dagoonch'uu gwizhit gwagwanah'įį ts'at gwak'andehganahtii geenjit goo'aii. Northwest Territories eenjit k'adagwadadhat gwizhit nakhwanagoo'ee ts'at nan kak gwanahshii tthak k'andehtr'inahtii geenjit goo'aii, ąįį gwats'at jii gwitr'it geenjit tseedhoh gwats'an gahtsii. Jii gwitr'it gwagwahtsii k'iighai' nan k'andehtr'ahnahtyaa ts'at nan daiinch'uu gahgweheedindaii ts'at yeendoo tthak gwiinzii nan t'atr'ahdahchy'aa geenjit gwiiniindhan. Jii Northwest Territories gwa'an vadzaih, chuu, ts'at łuk eenjit dagoonch'uu gwizhit gwagwanah'įį, jii geenjit gwitr'it gwagwahtsii. Oo'ok t'aniinch'uu kat nits'oo nan t'agijyąhch'uu ts'at nan chan khe' ejuk t'igwinjii, jii t'at cumulative impacts gwagwahnuu. Oo'ok t'aniinch'uu kat nits'oo nan t'agijyąhch'uu ts'at nan ejuk t'igwinjii geenjit gahgidindaii k'iighai' kaiik'it gwatagwanyąąnch'uu ts'ą' juudin nakhwanagoo'ee k'aganahtii nan nits'oo gwiinzii t'atr'ahdahchy'aa geenjit gwigwehee'aa. Jii Northwest Territories gwizhit nakhwanagoo'ee k'andehtr'ahnahtyaa geenjit dagwadii'ee goo'aii. Gwich'in, Sahtu ts'at Tłįchǫ nan eenjit łagwiinadhan tr'igwiłtsąįį gwizhit nan k'atr'ahnahtyaa geenjit goo'aii ts'at jii Nagwachoonjik nan kak datthak gwak'andehnahtii goodagwadii'ee gwizhit chan goo'aii. Nits'oo nan t'atr'ijyąhch'uu ts'at nan khe' ejuk t'igwinjii gwak'andehtr'inahtii ts'at jidii gwagwanah'įį k'iighai' nits'oo nan gwiinzii t'atr'ahdahchy'aa geenjit gwitr'it gwagwahahtsaa. Ąįį geenjit jii Northwest Territories Cumulative Impact Monitoring Program iishrit ts'at geenjit goo'aii. Iishrit ts'at googwitr'it tik goo'aii t'at. Ihłak, nan gwak'andehtr'ahnahtyaa ts'at gwizhit gwagwahnah'aa, jidii shrit gwiyeendoo gwijiinchii goo'aii oo'ok hah, nihkhah geenjit gwitr'it gwagwahahtsaa. Neekaii, nakhwanagoo'ee k'andehganahtii gwizhit gwagwanah'įį, ąįįts'ą' jidii agwagwah'ąįį gwiyeendoo gwizhit gwagwanah'įį, geenjit gwitr'it gwagwahtsii, ąįį geeghee ts'at tseedhoh chan jii gwitr'it geenjit gwats'an gahtsii. Tik, ąįįts'ą' chan googwitr'it t'at, juudin gwitr'it eenjit dinehtł'eh gwats'an ąhtsii nilii ts'at oo'ok t'aniinch'uu jidii agwagwah'ąįį geenjit goovah gwagwaandak. Jii Northwest Territories Cumulative Impact Monitoring Program t'at diinagoo'ee ejuk t'igwinjik gwizhit gwagwanah'įį dąį', kaiik'it gwa'an t'aniinch'uu kat diiyah gwizhit giheelyaa ts'at geenjit gadiitr'oohanahtan geenjit gwitr'it gahtsii. Nits'oo yeenoo dąį' nan t'atr'ijyąhch'uu ts'at kaiik'it gwizhit t'aniinch'uu jidii nan eenjit gahgidindaii, iishrit ts'at gwiyeendoo jii gwitr'it geenjit t'agahdahchy'aa. Dinjii Zhuh, Teenjir Aatsaa ts'at Ineekaii gwichit kat, nits'oo jii gwitr'it gwagwahahtsaa gehdeenjyaa ts'at geenjit khehłat nadhat giinlii. Oo'ok nihłinehch'i' geenjit nadhat gwichit chan gwizhit t'igiinch'uu. Ye'eenjii iishrit ts'at chit ts'ą' jii nakhwanagoo'ee gwichit, ąįįts'ą' nihłinehch'i' ejiich'ii ookat gahtsii geenjit goo'aii chan gwizhit giinlii. Jii Northwest Territories eenjit k'adagwadadhat gwizhit nakhwanagoo'ee ts'at nan kak gwanahshii tthak k'andehtr'inahtii geenjit goo'aii, ąįį gwizhit gwitr'it t'agwah'in kat, jii gwitr'it geenjit chit giinlii ts'at gwak'andehganahtii. Jii geenjit gwiyeendoo gavidindaii nohthan ji', internet kak www.nwtcimp.ca gwinoh'įį. Gootł'ahzhit 867-767-9233 gwats'at ginohkhii. Gwak'andehtr'inahtii k'iighai' jidii agwagwah'ąįį gavidindaii nohthan ji', internet kak NWT Discovery Portal gwinoh'įį.